Bakere tambuahe fu Azande dunduko, gi rimo kini nga ni be Gbia Paul Fasino Mukundu, wiri boro Baguga. Mi naye na agi adegude du were. Akpari re du wiri Azande. Oni abi yo ngba wa temere. Pai du ani mi naida ka pe fu roni nga, bangironi go ti gupai nga mi kpariro naye na waraga. Keke ka maa fu roni basunge yo nga u naida sunge. Mo nika diaha mo ki mai kina kuti ga tarambiza yo. Mo aida ka ino gupai nga kpariro du te. Rengbe arengba areme ki ngbe sabuni ki die kuti mbiro yo, ki ngbe sabuni ki die ku Baguga yo, ki die ku Dangura yo wala Bazungua yo du. Tipa pa ginihe? Agu mo re, ani undo nga tirani nga Azande. Ani undo nga tirani nga Azande. Wo na bi rani du re re naraka rogo paparaha nga Uganda. Bagadi, ani nafu tambuahe fu Sweet J ri naye na gere fu rani. Ti ima nyasa, ani natakpata tipa pa sino rani nga sino Azande. Ga undo du wa mo abi rani re ani naidaha. Ani naida ga undo. Tipa pa ti ndu na ni gba na kura gba kumbatayo. Ka tambua kina rimo Yambio, kina rimo Kumbagbudue. Kumbagbudue aya nga kina Yambio sa te. Wala mu Ezo yo, wala mu Tambura yo. Tona ti ku biribo da kina ku Tapari yo. Gere nga Kumbagbudue na bo dunduko. Ani sonosi tirani nga Azande. Ani naida sonosa. Ka ti du nga mi gi tooni ri du re du nga na yango, wala gi ri re du nga na yango, ani undo ri, ri ndu kumbatayo. Wene apai du ri natona bangirihe re, ri naida gaoni undo, watadu gako undo wala gamo wala gari. Ani sonosi tirani. Tambuahe fu roni. Gi ri du re ako tambuahe fu ro wire, tambuahe fu ro de wire. Baira du na oni. Au kpia waraga kina be naida sunge. Ono oni aida ka yamba yo te. Tipa gine?